विशालिया, रोटी खाई ले रे। हाँ? मम्मी, मूं नी खाई रो अबार। फेर खाऊंगा मूं। फेर कदी खागा, अबार ज खाई ले। फेर कुड़े सालांगा। मूं नी आऊंगा कुड़े, हाँ, रोज रोज कुड़े कई करे वटे। काकी राम राम। का नानी, कुण है, ओरकाण में नी आई री तू? हाँ? मूं मांगी लाल जी कोनी वी, वीरपरा वारा, वणा नानी हूँ। अच्छा, तू मांगी लाल जी नानी है नी, तो मूं कहूँ है ओरकाण में नी आई री थी। अबे तो आएगी क्या ओरकाण में? हो आएगी नानी ओरकाण में। कई वई गयो, का बात आई तू? आ, मूं तो न्यू ही अणी है, विशाल रे हाथे रम्मा नी। वाह रम्मो। का विशाल, कई कर रो? कई नी, बैठो, अबे कुड़े जाऊंगा थोड़ी देर में। लपराया सोदी रो नानी हो, तू नी आई थी नी, जिनरे पेला कई रो तो रोज रोज कुड़े कई करे वा। ने हाल तो अवेरी रोटी खानी है रे, कई लेट खाऊंगा। का रे विशाल, खाई ले नी रोटी? अरे यार, मने भूख नी लागी री यार, नी खाई ले तो मूं। वाह, लेट खाई लीजे। वाह, अबे मूं जाई री। काकी, मन मम्मी अणी वाते मेली थी के मारे हनी हलवो वणेरा, तो मन थोड़ोक आटो चाहिरो। मन नगे पड़ी गई थी, तू कई न कई काम वाते आई, नी तो न्यू नी आवे तू। पेला ज कई देती नी मने, मूं पेला दे देती। मैं होचू कदी बकवा लाग जागा तो। अरे के बका के पाड़ोसी नानी ने। थारू घर जो है नी गाम रे वणी कोरे आई गयो। ने मारू आय आई गयो, अणी कोरे। आखरी आखरी में, तो पाड़ोसी जा के आपणे। हाँ काकी, आपणे बहुत पक्का पाड़ोसी हाँ। वा ले, आटो लई ले। आटो तो लई लूंगा, पर मम्मी ये घी लावा रू भी कीधु तू, घी खत्म होई गयू ने, अबार डेरिया नी खुली री नी, तो लावे क्या ती? तो एक कटोरी घी भी दई दो। वा ले, एक कटोरी घी भी मेली दू। वा, अबे मूं जाऊं। अरे पर, अरे मां मम्मी है नी, शक्कर लावा रू भी कीधु तू एक कटोरी। कई एक दुकाना खुली नी री, तो शक्कर क्या लावे अबार? शक्कर तो मारे ही कम है, पर वा ले लई जा एक कटोरी। ने काकी थारे कढ़ाई भी है कई? का, कढ़ाई का वाते चाहिए? काकी, हलवो काई वणूंगा, कढ़ाई वेगा वणी वणूंगा के? नानी, कढ़ाई तो कोनी मां कने। वा, अबार यो तो सामान दो। तो का नानी, था मम्मी ने अच्छो आतो वेगा वणाता है। कई वणाता तू वेगा मां मम्मी ने अच्छू। हलवो वो वेंडी रांड री, तो आटो ने लई जाई, हलवो वणावेगा था मम्मी। मां मम्मी थोड़ी वणावेगा, मां बाई वणागा। हाँ, था बाई वणावे जोई कोई वणावे, पर थोड़ुक चकाड़ा लिया जे ने विशाल वाते। का काकी, थाने हरम नी आवे मांगता? घी लागे, शक्कर लागे, वणी वाते कढ़ाई चाहिए, आटो चाहिए, हरम ही नी आवे मांगता। नानी, घी, शक्कर, आटो मैं दीदो है। दीदो तो कई करूं मूं, पड़ोसी थी मांगता नी, वी भी दई देता मने, पर थाने नी दीदो। वा ला दो, मूं जाई री अबार। टेम खोटी करी मारी न्यू ही। ले, लई जा, खुश रे मारा रीति दान, देवा नी मत आजे भले। तो कुण आई रू तू देवान? न्यू टेम खोटी कर रा मारी, मन जान दो फटा। हाँ तो जा। का रे विशालिया, कसी नानिया बाई रही? घी, शक्कर, आटो आपणे याती लई गई, चकाड़ा रू कीधु माते आई गई। हाँ मम्मी, थे का आती तू? हावरी थे कड़े नी दीदी तो। कड़े थावरी बा माइतर पड़ी थी। इत भारती वेती तो कह देती क्या रही? इनमा साग बनाने अधूरी पड़ी है। तो मम्मी के दो तरह की सब्जी वणाई नी। मूं भिंडा री खाऊंगा, तू गलक्या री खागा। ने मां पापा, वी भी गलक्या री ज खागा। मूं गलक्या री सब्जी नी खाऊंगा, हाँ। अबार एक दो पड़ी गई नी गलक्या री का, तू बिजारू सब्जी भी खाई लेगा। वाह।